ชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลไกล ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม ้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงข้า กลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมนเกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงข้ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุนที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนลุกขนชัน สัมผัสถึงสายต สัมพันธ์คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรั บนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพู น ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ตื่นเจ้าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ ตนจุองค์ กุวัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักที่พักสงฆ์โตย ก็เจริญปอนศรัทธาญาติโยม สาธุชน นักศีลนักบุญ คนดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเปิดวิทยุเครื่องฮับโทรศัพท์ก็ดี มาฟังรายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง รายการเสียงธรรมแสงทองนี้ก็รับผิดชอบดำเนินรายการโดยตนตัวแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุลุงหนาน ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาปบมาปะกันในยามค่ำคืน ได้มานั่งอู้นั่งจ๋า น้อมนำเอาสิ่งละอันพันละหน่อย มานั่งทำการบ้านก่อนจะเข้ารายการ ก็คือหมายความว่ามาค้นคว้ากำหยังต่างๆ เนาะ ที่เป็นสาระประโยชน์จะแนะนำเสนอศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเนาะ ในขณะที่ว่าเฮาตื่นจื้นขึ้นมาแล้ว มันตึงนอนบ่หลับก็มาฟังรายการตุลุง ที่มาเป็นรายการแรก ที่เป็นรายการสดๆ เนาะ มานั่งอู้นั่งจ๋ากับศรัทธาพ่อแม่พี่น้อง ศรัทธานาบุญเฮา เปิ้นที่นอนบ่หลับก็ฟังกันไป บางเตอ บางที ตุลุงก็น้อมนำเอามรดกธรรมพ่องกา ธรรมบรรยายพ่องกา ที่เปิ้นนำมาตานหื้อซื้อเอาพ่องเอ้ยนะ ซ้ำเตอก็เอานิทานธรรมชาดกเอี้ยกะ ก็มันมีหมู่นี้ก็มันจะบ่มีกำอู้นักเนาะ อู้พายนะ มันบ่ได้หลายอะ ก็เดียวก็มีกำอู้อะ ก็เอามากังกาไว้ เวลาว่าฉุกเฉินมาเนาะ อยู่ในสนามรบเนี่ย ว่าบ่มีอาวุธมันก็บ่ได้ บ่มีพร้า บ่มีดาบนะ อยู่บนหลังม้าบ่ได้นะ เฮาต้องกะเกมไว้เนาะ ศรัทธาญาติโยม ก็เป็นการฝึกสมองไปในโตเนอะ ศรัทธา ก็ถ้าบ่มีลายนี่นะ บ่ได้อ่านหนังสือหนังหา บ่ได้ค้นคว้า ก็คงจะ สมองก็ท่าจะเสื่อมไป อันนี้มันได้ฝึกสมองเนาะ และตำรานี่สวดอิติปิโสไปนะ มันไปกำปากมันเลย แต่ผิดห้มผิดห้มหั้นนะ ใจมันกึดว่าจบนี่แล้ว จะเอาหยังมาอู้จ๋า มันกึดไปปุ้นเหมือนกันน่ะ ซ้ำเตอมันไปตามอัตโนมัติเนอะ อันสวดมนต์อิติปิโส สวากขาโต โลกัสสาตินี่นะ ซ้ำเตอก็จะข้ามไปพ่องกา บ่สังกาไอ้นะเนาะ ก็ขออภัยกับป้อออกศรัทธา เอาละเนาะ ก่อนที่ตุลุงจะได้เอิ้นเอ่ยไปตางคลื่นบุญ คลื่นสถานีแต่ละคลื่น สามสี่สถานีเนาะ ตุลุงก็จะน้อมนำไหว้พระไอ้เกินเน้อ เปื้อความเป็นสิริเป็นมังคละเป็นมงคล กับตนกับตั๋ว กับครอบกับครัวหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ลูกหลานตันเต้าอยู่ดีมีสุข ขจัดปัดเป่าโพยภัย เสนียดจังไรตังหลายเนาะ มลายหายสิ้น หนีไกลแสนโยชน์แสนวา นำปาสิ่งที่เป็นมงคลมังคละเข้าคุ้มโหหอเฮือนเฮาอยู่ดีมีสุขเน้อ เอา พร้อมแล้วกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อะภิปูชะยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ๋นเก๊าปิ๋นโหนำสวดมนต์ไปปิ๋นตี้เรียบร้อย ก็ขอกุณพระติตะไลรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม โขงแก้วตังสาม มาฮักษาดูแลปกป้องดูแลครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าเปิ้นอยู่กับวัดกับวา มาปิ๋นหน่อเน้อนาบุญศรัทธาได้มาทำบุญ สักการะปูจากราบไหว้ ปิ๋นเก๊าปิ๋นผู้นำจิตวิญญาณ ผู้นำกินนำตานปันศีลปันปอนเนาะ ขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างวัดสร้างวาสร้างศาสนาหื้อยั่งยืนยืนยงถึงโช่ลูกโช่หลานไป ป้อหลวงแม่หลวงก็ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเน้อ ปิ๋นล่มโพธิ์ล่มไทร ของลูกของหลานกันต่อไปเนาะ ตุ๊ลุงก็ขอปิ๋นกำลังอกกำลังใจ อี่ป้ออี่แม่ตี้เดินเหินไปไหนตังใดบ่ได้ก็เอาวิทยุปิ๋นกู้ปิ๋นกีมฟังกันไปเน้อหลวงเน้อ ป้อบ้านแม่บ้านจะขับรถขับลาออกคุ้มออกโฮ ออกจากบ้านจากจองไปกาดไปลีไปตี้ไหนต่างจังหวัดตังใดก็ต๋าม ก็ขอหื้อเดินตางโดยความระมัดระวัง จะไปตั้งอยู่ในความประมาทเนาะ รถมันนักมันหลาย มีสติก่อนสตาร์ท ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางเน้อ เอาแล้ว ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังคลื่นบุญสถานีเนาะ ในวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะส่งเวลาตั้งแต่ตี 3 จ๋นถึง 5 โมงดังต่อไปนี้เน้อ ขอขอบคุณ สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหินเน้อ ต๋ำบลสุเตพ อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ ลิงก์สัญญาณไปแล้ว ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ หลวงป้อใหญ่ เจ้าคณะอำเภอฝางเน้อ ขอบคุณตุ๊ปี้จำเริญ โชติธัมโม ฝาง แม่อาย ไชยปราการ ฟังกันมากโป่งหลวงหลาย ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงโง ต๋ำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเน้อ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำเน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชน วัดห้วยตองสัก ต๋ำบลข่วงเปา อำเภอจอมตองเน้อ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิตเน้อ โซนใต้สายใต้ก็ฟังตั้งแต่เพลงมาแล้วเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม อำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผารามเน้อ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เฮาเน้อ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม แล้วก็ขอบคุณท่านปลัดอุทัย ตึง สองอุทัยด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้บ้านโจ๋ง ต๋ำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ตี้บ้านดุงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุ เพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง และขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยท่านดอกเตอร์จิรศักดิ์ ปันลำ ผู้อำนวยการสถานี และก็ท่านดอกเตอร์พัชริยา ฟองจันตา ดอกเตอร์แอมเน้อ ฝ่ายวิทยุ เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไป พี่น้องตังเมืองเขลางค์นครเนาะ ทุกอำเภอก็ครอบคลุม เกือบจะใค่ครอบคลุมหมดนะ แผวหิมเถินบ่ไงเนาะ พี่น้องลำปางก็ฟังกันมากโป่งหลวงหลายเนาะ พี่น้องบ้านไก่สีคำเรดิโอ บ้านนาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านปู้นเนอะ FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ นี่ อันนี้เป็นรายนามเนาะ รายนามของเจ้าของคลื่นสถานีแต่ละคลื่นแต่ละคลื่นเนอะ ตี้เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมก็ฟังกันตามสถานีตี้ตุ๊ลุงได้เอิ้นเอ่ยไปนี่เด้อ ฟังกันไปเต๊อะนะ ภาคบันเทิงก็ฟังไปพ่อง โทรไปหื้อเจ้าของสถานี เปิ้นได้ใจดีพ่อง โอ้ เปิ้นฟังกันนักกันหลายละนี่นะ แต่ก็ฟังกันไปเนอะ ศรัทธาญาติโยม วันนี้เฮามาปะกันก็ตรงกับวัน พฤหัสบดีตี้ 12 แล้วกันเนาะ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 มานี่แล้ว ปะกันวันนี้ก็ข้ามมา 1 วันเนาะ ตะวานี่เป็นวันเกิดของ วันเกิดชาตกาลของต้านครูบาเจ้าสรีวิจัยโย นะ 147 ปี๋อะ ถ้าว่าครูบาเปิ้นยังบ่มรณภาพนี่นะ 147 ปี๋อะ ดู เปิ้นละสังขารไปวัย 60 ปี๋ก็เต๊อะนะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยนะ วัย 60 ปี๋ก็เต๊อะนะ เปิ้นเผยแผ่ธรรมโต้ มีก๋านสร้างวัดสร้างวา เป๋น 200 กว่าวัดปู้นเนอะ นะ แป๋งแผวปู้นอะ เมืองตะโก้ง หงสา แผวเจียงแสน เจียงฮาย หลายตี้ ตี้เปิ้นได้มาแป๋ง ตี้วัดพระพุทธบาทตากผ้านี่ก็มานะ ศรัทธา เปิ้นก็มาสร้างมาแป๋ง โต้หลายตี้ก็ตุ๋นบุญเนาะ เปิ้นได้หามครูบา เสลี่ยงครูบาตั้งแต่วันตี้ 1 จากวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ ก็มากั๋นเป๋นทอดเป๋นทอด เป๋นต๋ำบลต๋ำบล กว่า 100 กว่ากิโล ศรัทธา ดู มันจะของไก๋นะ หามกั๋นมาเป๋นทอดเป๋นทอด ปรากฏว่าคนมากโป่งหลวงหลาย เปิ้นมามุงกั๋น โอ้ ตึงคณะพระสงฆ์ครูบาสังฆะเจ้า ตึงศรัทธาหน่วยงานแต่ละหน่วยงานต่างๆ เนาะ ป้อก๊าประชาชน ตำรวจทหาร โต้เปิ้นก็มาโฮมกั๋นเนาะ ยกยอต่อฟ้าเชิดชูเกียรติของครูบาเจ้าศรีวิชัยสู่บุคคลสำคัญของโลก อันเนี้ยเนาะ เปิ้นตุ๋นบุญแต๊ๆ ขนาดว่าเปิ้นล่วงลับดับขันธ์ไปเป๋น 100 ปี๋ป๋ายเนี่ย เปิ้นยังศรัทธาความเจื้อ ในกำสอนของต้านครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาขาวปี๋เนี่ย เปิ้นจะว่าจะปั๋นปอนว่า เอวังโหตุ ดีแลอาจารย์ใน เปิ้นเอายถาสัพพีนะวะ เปิ้นเอาก้อมๆ หน่อยวะ จะโวหารไปตี้ไหนขนาดไหน มันตึงมาลุงตี้สัพ ยาถาสปีอะนะ เนี่ย เปิ้น อย่างครูบาศรีวิชัยนี่ เปิ้นสร้างวัดสร้างวาเนาะ ครูบาเจ้าขาวปี๋ อภิชัยขาวปี๋นี่แป๋งโฮงเฮียนเนอะ สร้างโฮงเฮียนนะ คนเฒ่าคนแก่อู้ว่าก่อนนี่ก็เปิ้นไปนั่งหนักตี้ไหนเนี่ย เปิ้นมาตานกั๋นเนี่ย โอ้ สตังค์ ใบแถบใบบาทกั๋นก็มีเนาะ ก่อนเนาะ ใบ 5 บาทก็มีว่า เปิ้นว่านะ กองงกกองโงน เปิ้นว่ากองขี้เหยื่อวะ ครูบาว่ากองขี้เหยื่อ เอาปากั๋นเก็บกองขี้เหยื่อนี่ไปโบ้ย เอาไปใจ๊ไปจ่ายหื้อก้าปูนก้าหยังเปิ้นเนี่ยกะ เปิ้นกึ๊ดว่าเปิ้นจะกำนะ เปิ้นจะกำสตังค์ครูบา นะ อันนี้ก็เป๋นว่าต๋นบุญเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก่อมวานนี่ก็เป๋นวันเกิดของครูบาเจ้าศรีวิชัย แล้วก็ฝนตกหื้อวะ แต่ว่านี่นะ ฟ้าฮ้องฟ้าแผะหื้อโตยนะ ตี้ตุ๊ลุงเขาเนี่ย ลุ่มหื้อนี่ ตุ๊ลุงออกสถานีวิทยุออกรายการได้กึ่งเดียวอะ พักเบรกแล้วก็โหลดเลยแหละ กลัวเนาะ เจเจเปิ้นแหย่มาดู น้องเจเจแหย่มาแล้ว เอา ปิดก็ปิดกะ ได้กึ่งเดียวอะนะ เทศน์ธรรมได้ผูกก็เนาะ ภายแรกอะ ภายสองได้สักกำ ก็ขออภัยกับศรัทธาที่ถ้าฟังเนี่ย บางบ้านบางจองก็แดดเพ้ๆ เนี่ย มาฟ้าแมบฟ้าฮ้องไหน คืนเนี่ยมันไปไกลลูกเนาะ มันตกบ้านเฮา ลำปางบ่มีจะตกลูกอะ เมืองฝางมันบ่มีจะตกลูกน่ะ สมตือเฮาก็ไปดีคอยเนี่ย โอ้ บ้านป้อเขานี่ฝนตกตึงวันอะ ตุ๊บ้านเฮาเนี่ย ดอยหล่อเนี่ย แดดเพ้ๆ มันบ่แน่นอนนะศรัทธาเนาะ เปิ้นว่าฝนตกบ่ไขว่ใบไม้ แต่กำว่านี่ก็ตกหลายอาลาเนอะ กำว่านะ โอ้ วัดบ้านห้วยจอมตองประเพณี แล้วก็วิดไปกะ ตุ๊ลุงทำเนาะ วิดไปกะ กำมันตกอย่าง กำมันถึงว่านี่เป็นวันงานนี่ โอ้ มันได้กินได้ตานเนาะ ฝนตก ลมโตยฟ้าแผะฟ้าฮ้อง โอ้ ตุ๊ลุงว่าในกำก่อนนี่ไฟดับก่อนกะ มันมาเตือนแล้วเนาะ ไฟฟ้าดับ เอาสักกำเนี่ย มาบ้าง มาบ้างก็เลยยั้งเนาะศรัทธา เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม อารัมภบท คุณของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ นักบุญแห่งล้านนาไทย นักบุญผู้ยิ่งใหญ่ของโลก ก็ว่าไป ตอนนี้ไปก่อนจะเข้ารายการ เอาอันนี้มาให้ก่อนเนาะ ปาริสุทธิศีล 4 นี่ มาในนวโกวาท ปาริสุทธิศีล 4 นี่ มีหยังปะล่ำ หนึ่ง ปาติโมกขสังวร ปาติโมกขสังวรนี่ สำรวมในพระปาติโมกข์ นี่ เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าห้าม ทำตามที่ข้อพระพุทธองค์ทรงอนุญาต นี่ อันใดที่มันจะเป็นคำสอนของพระเจ้า เฮาก็เอาอี้นะ สอง อินทรีย์สังวร อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ในร่างกายเฮาน่ะ อินทรีย์สังวรก็คือสำรวมในอินทรีย์ สำรวมในอินทรีย์ 6 คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ นี่ บ่ยินดียินฮ้ายในเวลาหันฮูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องโผฏฐัพพะ ด้วยความ แปลว่าด้วยกาย ฮู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ นี่ อันนี้ข้อที่ 2 นะ ต่อไปเป็นข้อที่ 3 อาชีวปาริสุทธิ ก็คือหมายความว่าเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ชอบ นะ บ่หลอกลวงเขามาเลี้ยงชีวิต คือสัมมาอาชีโว อาชีพชอบนะ บ่ลักบ่ชอบ บ่โกงของไผมาดำรงชีวิตนะ บ่คอร์รัปชัน บ่โลภ บ่โกง บ่ทำนาบนหลังคน บ่เอาเปรียบสังคม สังคมเนี่ยนะ อาชีวปาริสุทธิเนี่ยนะ คือเลี้ยงชีวิตด้วยทางที่ชอบ ไม่หลอกลวงเขาเลี้ยงชีวิตนี่นะ ต่อไปข้อ 4 ข้อสุดท้ายนะ ปัจจยปัจจเวกขณะ พิจารณาเหียก่อนจึงบริโภคปัจจัย 4 คือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และเภสัช บ่บริโภคด้วยตัณหาเนาะ นะ การล่วงละเมิด เว้นในข้อห้าม ปฏิบัติตามข้ออนุญาต เรียกว่าปาติโมกข์สังวร นี่ ข้อแรกนะ การมีสติ สำรวมอินทรีย์ บ่หื้อเกิดความยินดียินฮ้าย เรียกว่าอินทรีย์สังวร การเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ชอบ เรียกว่าอาชีวปาริสุทธินะ และก็จะบริโภคปัจจัย 4 บ่บริโภคด้วยอำนาจตัณหา เรียกว่าปัจจยปัจจเวกขณะ หากว่าบริโภคแต่พอดีแห่งความจำเป็นนั้นๆ จบ ศรัทธา อันนี้เอามาแทรกแหมหน่อยเนาะ ปาริสุทธิศีล 4 อันนี้มาจากใน นวโกวาท เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ตอนนี้จะได้เอาวัตถุทาน 10 อย่าง อันนี้ข้าวน้ำทิพย์นะ ข้าวทิพย์น้ำทิพย์ 10 ประการ มีหยังปะล่ำ ขอให้เป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ 10 ประการเนี่ย ว่าตุ๊เจ้าเปิ้นปั๋นปอนเนี่ยเนาะ ขอ ให้ปิ้นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ 10 ประการ ได้กินได้บริโภค ปิ้นข้าวทิพย์น้ำทิพย์นี่นะ วัตถุทาน 10 อย่างเนอะ ข้อ 1 ข้าว นี่ ข้าวนี่ปิ้นอาหารสำคัญนะ ข้าวตกถึงต้องปิ้นยาทิพย์ จะไปกายข้าวเนอะ นะ ว่ากะหำได้กินก็หิวโหยอะ ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ความหิวเนี่ยนะ มันเป็นโรคอย่างยิ่งนะ ใค่อยากกินข้าวมา กินยาหยังก็ตาม แต่มันตึงบ่หาย ก็ต้องมันว่างอะเนาะ จะไปกินยาแก้แดงก้า ยาโหสูงก้า ยาหยังบ่ได้สักอย่างอะนะ ขอข้าวตกต้องปิ้นยาทิพย์ มันตึงอิ่มเลยอะ เนี่ย เรียกว่ากองทัพเดินด้วยท้อง อันนี้ข้าวเนอะ ต่อไปน้ำ น้ำนี่ก็สำคัญเนอะ คนเฮานี่ก็มีหนึ่งใน ข้าวนี่มันจะเป็นธาตุสี่เฮาเด้อ น้ำนี่เป็นหนึ่งในธาตุสี่นะ เฮาขาดน้ำ น้ำนี่มันขาดบ่ได้ในร่างกายเฮาเนี่ย น้ำเหื่อ น้ำไคล น้ำเลือด น้ำหยังต่างๆ เนี่ยนะ หนึ่งในธาตุน้ำ แล้วเฮาขาดน้ำบ่ได้เหียตวยนะ เวลาเฮาหิวน้ำมาเนี่ย โอ้ เฮาก็ใค่อยากกินน้ำเนาะ กินน้ำไป ร่างกายต้องการน้ำ ขาดข้าวนี่ได้หลายวันนะ ขาดน้ำนี่บ่ได้หลายวันนะ ศรัทธา น้ำนี่สำคัญเด้อ เนี่ย วัตถุทาน 10 อย่าง ต่อไป 3 ผ้าเนาะหั่น ผ้านุ่งโคใบ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาก็ต้องมีผ้านุ่งโคใบปกปิดความอุจาดหยังต่างๆ ในร่างกาย เฮาต้องมีผ้า เสื้อ เครื่องนุ่งห่มต่างๆ มาปิดกาย กันฮ้อน กันแดด กันหนาว นี่นะ ผ้า ต่อไป 4 นะ วัตถุทาน 10 อย่าง 4 นี่ก็คือยานพาหนะ นี่ ยานพาหนะก็คือสิ่งที่จะปาเฮาไปตี้หั้นตี้นี่ เฮาว่าสมัยบ่าเดี่ยวก็เป็นรถนะ ยานพาหนะน่ะ แต่ว่าเปิ้นว่ารองเท้า รองเท้าก็เป็นยานนะ ก็เปิ้นหมั่นตาน เปิ้นตานแคป ตานเกิบกันไหน ศรัทธาเนาะ ยานพาหนะนำปาไปตี้หั้นตี้นี่ แคปนี่นะ มันมีบุญกับเฮาขนาด แล้วเฮาบ่ได้สุบแคปนะหลวง ร่างกายเฮาตึงหมดทุ่มไปตี้ฝ่าเท้า ฝ่า สมาตี้อ้งตีนเฮาเนี่ย กันเฮาบ่ได้สุบแคปรองเท้านี่นะ ปะโทะ เตียวเหย่งแย่นี่ กั๋วหนามปักก้า ปะตังลูกลังกา ปะโทะ กันเฮาได้สุบเกิบสุบแคปแล้ว โอ้ย สบาย มันเตียวได้สบายเนาะ กำก่อนนี่ไปแพะไปป่าเนี่ย ตุ๊ลุงสุบแคป อันนี้อ่ะ อัน นี่นะ มันจะอันเกิบคาควายนะ มันจะนะ หนามเลอะปักพดหลายอ่ะ พดตีนมันอ่ะ โอ้ หนามเลอะนะ ไผฮู้จักก้าหนามเลอะ คนในเมืองทำเพราะไผฮู้จักก้าหนามเลอะ หนามบ่าเลอะ หนามบ่ากวินนี่นะ บ่ากวินตี้สุกปิ้นเอ็นอ่ะ มันยาว หนามมันยาวเนาะ อ้าว ข้อตี้ 4 ยานพาหนะ ข้อตี้ 5 เครื่องประดับ นี่ เครื่องประดับหยังพ่อง ร่างกายเฮานี่จะหาใส่นาฬิกาโก้ไว้ เครื่องประดับนี่นะ จะเป็นสร้อยแหวนแสนสิ่งนี่จ้ะ แล้วก็ 6 ของหอม นะ การทาของหอมเนี่ยเนาะ ประดับประดา 7 เครื่องลูบไล้ นี่ เครื่องลูบไล้ 8 ตี้นอน นี่ ตี้หลับตี้นอนเด้อ 9 ตี้พักอาศัย ตี้พักอาศัยนะ 10 ประทีปนะ ก็คือประทีปไฟเตียนส่องตางกำสังนี่นะ ศรัทธา อันนี้เปิ้นว่าวัตถุทาน 10 อย่างเด้อ ศรัทธา มาเล่าสู่จู้กันฟังเด้อ ตอนนั้นมาก็เปิ้นว่า ลักษณะบุคคลศรัทธาจริตนะ ศรัทธาจริตเนี่ย บ่ใจ้ว่าสลิดนะ คือว่าเปิ้นโฮมตานเนี่ยกะหลวงเนาะ มีอยู่ 7 ข้อดังต่อไปนี้เด้อ 1 มีการบริจาคอยู่เสมอ นี่ ไปตี้ไหนก็ตาม พ่องก็เปิ้นเอาสตางค์ไปตวยดุ ไปกิ๋นไปตานวัดหั้นวัดนี้ก็เนี่ย เปิ้นบริจาคตาน เฮาก็ตานไป แต่บางทีบางแห่งบางวัดนี่เปิ้นใส่ขันศีลขันสุมานี่ เปิ้นใส่สตังค์โดยเนี่ย บ่มีขันเนาะ ตังเหรียญก็ตังใบซาวก็เนี่ย โอ้ เปิ้นว่าได้หันหน่ำหอมนะ จังนี้มีเฮ้ย เปิ้นว่าได้หันหน่ำหอมว่ะ การบริจาคให้ทานอยู่เสมอเนอะ ทานบารมี 2 มีความปรารถนาเปื้อจะหันพระอริยเจ้า เนี่ย พระอริยเจ้า 3 เป๋นผู้บ่โอ้อวดนะ ไปโอ้อวดเด้อ ลักษณะบุคคลศรัทธาจริตนี่นะ 4 มีความปรารถนาเปื้อจะฟังพระสัทธรรม เนี่ย 5 เป๋นผู้ไม่มีมารยา เนี่ย มายานี่นะ 6 เป๋นผู้มากไปโดยความปราโมทย์ เนี่ย 7 สุดท้าย เลื่อมใส ในสิ่งที่ควรเลื่อมใส นี่ อันนี้นะ ศรัทธา ทรัพย์ติดตามไปได้ถึงโรงพยาบาล นี่มันนอกเรื่องเนาะ ทรัพย์สินนั้นตามไปได้ถึงโรงพยาบาล ลูกหลานตามไปส่งแค่เชิงตะกอน บาปบุญเป็นทุนรอน ติดตามไปถึงชาติหน้า นี่ศรัทธา บุคคลใดบ่มีความซื่อสัตย์ คิดกลับกลอก ถึงจะเป๋นมิตรก็บ่เรียกว่ามิตรเนอะ นี่ เวรเป๋น แปลว่า เวร เป๋นอันไข้ตี้ร้ายแรงตี้สุด เนี่ย เวรนี่นะ เป๋นไข้ตี้ร้ายแรงตี้สุด พระพุทธเจ้าเป๋นแพทย์ตี้ฮักษาตี้สุด ตี้ดีตี้สุด เนี่ย อันนี้แถมบท อนุสรณ์นะ สิ่งตี้บ่ควรห้าม ห้ามบ่ได้ ห้ามบ่อยู่ มันมีอยู่สามอย่างนี่ ห้ามย้ำเลยนะ ข้อตี้หนึ่ง ห้ามบ่หื้อฝนตก ห้ามบ่หื้อแดดออก ห้ามบ่ได้ แต้กาเนาะ โอ้ เวลามันจะตกมานี่กำเดียวนะ ฝนนี่นะ เวลามันบ่ตกก็แดดก็ห้ามมันบ่ได้ แดดนี่นะ ข้อสอง พระภิกษุสามเณรอยากจะสึกก็ห้ามมันบ่ได้ กำมันจะสึกแล้วนี่นะ มันตึงห้ามบ่ได้ ห้ามพระน้อยบ่หื้อสึกมันก็ห้ามบ่ได้ ผ้าเหลืองมันหมดบุญผ้าเหลืองแล้วนี่เนาะ ตุ๊ลุงก็เกยไปห้ามเปิ้นเหมือนกันแหละ ห้ามตุ๊เจ้าเหมือนกันนั่นน่ะ แต่ไปสึกนะ อยู่ไปเอ้ยนะ สึกไปนะ นั่น มันนั้น เนี่ยนะ โอ้ เดี๋ยวมันว่า คือมันว่ายอดมันนะ การว่าตุ๊จะสึกอะ ผมไปห้ามนะ เป๋นบาปนี่ มันหลิ้นเข้าพี่กันนี่ ถ้าตุ๊มาห้ามผมอะ เป๋นบาปตุ๊นะ เนี่ย มันว่าเอาพี่อะ มันเอาพี่กันดู เนี่ย ว่าตุ๊พระจะสึกนี่ก็ห้ามบ่ได้เหมือนกันว่ะ สาม ผู้หญิงมีครรภ์แก่แล้วจนจะคลอด จะห้ามบ่หื้อคลอดก็บ่ได้ แต้กาเนาะ ห้ามแม่ญิงจะเกิดนี่ก็ห้ามบ่ได้นะ บางเตื้อบางทีเนี่ย สถานก่อนช่อง 7 เปิ้นถ่ายเนาะ แท็กซี่เอาคนไปเกิดโฮงยา รถมันติดอะ เกิดในรถว่ะ เกิดในรถอะนะ นี่มันจะงมงายเนาะ อันนี้ว่าไปตามข่าวนะ เกิดในรถ พุทโธ่ อันคนขับรถแท็กซี่เนี่ย ดีอกดีใจว่าจะมีโจคว่ะ มันก็ตวยทะเบียนรถมันก็เต็มเป๋าอะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ อ้าว ทั้งสามอย่างนี้บ่ควรห้ามเด้อ คือห้ามบ่อยู่ เพราะ ฝืนกฎธรรมชาติบ่ได้ ห้ามบ่ได้นะ ต้องปล่อยหื้อมันเป๋นไปตามสภาพของมัน จบ ศรัทธาญาติโยม หนังสือนี่เป๋นหนังสืออันนี้ยะ ธัมโม หะเว รักขะติ ธัมมะจาริง ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ของวัดสันเมิงเนอะ เปียงเปิ้นมา ลิ่มเนี่ย เปิ้นแจกเหรอ วันนั้นไปจ้วยงานเปิ้นเนี่ย ก็เปียงเปิ้นมาลิ่มนะ โอ้ ขอทาได้มีแหมหลายหั้นแหละ ลิ่มเก่าลิ่มใหม่ไปเนาะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอาแถมบทหนึ่ง อันนี้เป๋นหนังสืออันนี้เด้อ หนังสือมันสัง หนังสือ ทฤษฎีนะ มันจะพุษฎีกา พุษฎีนะ นางพุษฎี ทฤษฎีบัวพ้นน้ำ นี่ของอาจารย์มหาประสิทธิ์เนอะ ธรรมาภินันโท เปรียญธรรม 8 ประโยค พระอุปัชฌาย์ จาวัด วัดจ้างกำ ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง วันนั้นเปิ้นมานั่งอู้ตุ๊ลุง ไปปะกันตี้วัดห้วยปันจ้อย เปิ้นก็มานั่งอู้ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็อู้ว่า ผมก็เอาหนังสืออาจารย์มาออกวิทยุเนอะ กำดีๆ ตึงโมเนี่ยเนาะ อาจารย์สบายดีแล้วกา เปิ้นว่าผมสบายดีแล้วเนาะ อาจารย์จะได้ออกวิทยุเมื่อไหร่ ภายในเดือนนี้เด้อ เปิ้นว่านะ เปิ้นออก 96 พุ้นเด้อ ภายในเดือนนี้เปิ้นจะออกรายการเนี่ย ท่านพระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท ตุ๊ลุงก็ชอบฟังเปิ้นเหมือนกันนะ อาจารย์ท่านพระมหาวิษณุ จารุธรรมโมก็ฟัง เปิ้นว่า โธ่ ผมชอบท่านมหาประสิทธิ์ เปิ้นอู้ตรงๆ นะ เนี่ย เปิ้นอู้เนี่ย เปิ้นอู้ตรงๆ แม่นยำ หนังสือลูกกตัญญูกตเวที นี่ หนังสือทฤษฎีบัวพ้นน้ำนี่นะ ของอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท เปิ้นก็ว่าหวงแหน นี่ หวงแหนนี่แปลว่าหยัง หวงแหน หื้อ เหมือนกับหวงดวงตา นี่ ป้อแม่ฮักลูกนี่นะ โอ้ หวงแหนเหมือนกับแก้วแก่นตา ว่านะ ดูแลฮักษา หื้อยิ่งกว่าแพทย์และพยาบาล โด พอก้อยดูแล แล้วก็ อันนี้หมายความว่าลูกผ่อป้อแม่นะ ลูกกตัญญูกตเวที เวลาป้อแม่เจ็บป่วยเมื่อยไข้ก็ไปดูแลฮักษา ป้อนข้าวป้อนน้ำ เจ็ดเนื้อเจ็ดตัว อุ้มลุกปลุกนอนนี่กาเนาะ แล้วก็ป้องกันจากภัยพาลนะ ยิ่งกว่าทหารกล้า นี่ ให้ยิ่งกว่าทหารกล้า สนองเจตนา หื้อยิ่งกว่าแก้วเนรมิต นี่ ใกล้ชิด หื้อยิ่งกว่าหนุ่มสาวแรกรักกัน นี่ จัดสรรเนาะ จัดสรร หื้อเหมือนนะ หื้อเหมือนนักขาย สินค้า ตี้อันต้องการเงินกว่า จากผู้ซื้อ นี่ แล้วเปิ้นก็ว่า อย่าถือสา อย่าถือสานะ เหมือนกับแม่พระธรณี บ่มีความโกรธความเกลียดต่อมนุษย์และสัตว์ นี่ แผ่นดินนี่นะ มันมีความโกรธความเกลียดหยังแหละนะ เปิ้นจะปลูกไฮ่ใส่นา แปลงตึกแปลงรามอยู่บนดินเนี่ย แม้ว่าถ่ายอาจม มันก็โกรธเกลียดนะ ธรณีนี่นะ ทำกิจวัตรนี่ หื้อเหมือนสัจจะของพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกตรงเวลา นี่ ปูจาเหรอ ปูจาคุณป้อคุณแม่เด้อ หื้อเหมือนดังว่าเลี่ยมพระ ค่าห้อยคอนะ มีค่าห้อยคอ พระเลี่ยมทองนี่กะเนาะ ต่อไป งอนเงาะ หื้อเหมือน ยามเฮาฮ้อน ขอต่อเทวดาเนี่ย เวลา โอ้ เทวบุตรเทวดา เอาเมฆมาบังตะวันพอลอแอเนาะ สุดท้าย ยินดีปรีดา หื้อเหมือนดังว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลย อ้าว ทั้ง 11 ข้อนี้นะ อุปมาหื้อลูกๆ ตังหลาย จงไปไต่ตอง มองหื้อหันตามความจริงแต๊ แล้วพึงปฏิบัติต่อป้อแม่ หื้อมั่นคง จะได้อยู่รับบุญญาผละอานิสงส์มงคลอันสูงสุด จบ ศรัทธา เอาไว้ตีก่อนเนาะ อันนี้ของท่านมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท นะ จบลงไป อันคำกลอนของ ป้อกำนันสันติสุขก็บ่ได้ว่าเมินแล้วนี่นะ ป้อกำนันสันติสุขเปิ้นก็มอบคำกลอนคติคำคม สักวันก่อนเนาะ ค่อยค้นคว้า ก็มีหลายอยู่ อ้าว เอาป้อครูศรีนวลนำกำก่อนเนอะ ป้อครูศรีนวล แก้วสุข ท.ม. ท.ช. ค.บ. พ.ม. ป.ธ. 5 นักธรรมเอก ดู ใจ่ธรรมดานะ อริยธรรม ตามรอยอริยธรรมย้ำรอยครู ตามรอยธรรมย้ำรอยครู นี่ อันนี้ก็เป็นปอบพญาเนอะ ศรัทธาเนอะ โอ้ ปอบพญาแต๊ๆ สักบทนี่จ้ะเนาะ ก็เดี๋ยวจะล้ำเวลาพักเบรก แล้วได้เทศน์ธรรมอยู่นะ ก็ชั่วโมงที่สอง อริยธรรม แต่อันนี้มันจะเลงนะ สมเตื้อตุ๊ลุงก็เอาล้ำบทไป แล้วก็สมเตื้อก็ปิ๊กมาบทตังลุ่มแหม อันนี้บทที่ 18 นี่ล้ำมาหลายบทเนอะ แต่ว่าอันนี้มันหนา มันพอยาว อริยธรรมของครอบครัวนะ ของครอบครัวเฮานี่นะ เพราะว่าในครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยบุคคลหลายๆ คน อาทิเช่น ปิตามารดา สามีกา ภริยา คู่สมรส ลูกๆ หลานๆ นี่ เป็นต้น โดยเฉพาะก็สามีภรรยา ป้อบ้านแม่บ้านนี่นะ ซึ่งก็จะต้องมีภาระหน้าที่ ต้องประพฤติปฏิบัติต่อกัน เพื่อความเจริญมั่นคง และก็ระบบของครอบครัว ในสถาบันหนึ่งเนอะ ในสถาบันหนึ่งนะ ของชุมชนหมู่บ้านนะ ระบบครอบครัวนี่นะ เพราะว่าแม่บ้านภรรยานอกจากจะปฏิบัติหน้าที่โดยตรงแล้ว หากว่ามีเวลาว่าง ควรจะหาโอกาสทำงานอดิเรก นี่ เช่น ปลูกผักก้า นี่ ปลูกพืช ปลูกผักก้า สวนครัว และผลไม้ในบ้านพ่อง จะมีคุณค่ายิ่งเนอะ นี่ บ่ควรปล่อยเวลาหื้อสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์เนอะ ส่วนสำหรับเสื้อผ้าของสามี ของลูกๆ นั้น ควรตรวจดู ตัวไหนขาดก้า ขาดวิ่นนี่ดู ก็จะนำมาปะชุน ปะชุนนี่เนาะ คือหยิบนะก้า มาปะมาชุน หรือว่าผ้าเสื้อมันคับไปก็ขยายออก ถ้าหลวมล้ำไป หลุมล้ำไปเนาะ ก็จะเย็บ เฮ็ดเข้ามา เข้ารูปรอย ก็จะสามารถใจ๊ไปได้แถมนานวัน นี่เป็นการประหยัดได้ดีอีกวิธีหนึ่ง นี่ แม่บ้านบ่ควรที่จะไปแอ่วบ้านเหนือบ้านใต้ บ้านปู้นบ้านพี้ จะไปแอ่วบ้านเหนือบ้านใต้ อยู่กับบ้าน ทำหื้อเวลานั้นเสียไปวันๆ นี่ บางทีก็ได้แต่ได้เรื่องฮ้าย เรื่องบ่ดีมาสู่ครอบครัวตวย นี่ สู ปู่เท่านั้นว่า สูว่าเนี่ย ปาเปิ้นผิดกัน บ้านจองหอเฮือนก็หมั่นปฏิบัติปัดกวาดทำความสะอาด เช็ดถู ตี้หลับตี้นอน ห้องน้ำห้องส้วม ก็ห้องครัวตวย เมื่อว่าบ้านสะอาดก็ทำหื้อสายตา สบายตา สบายใจ อาหารก็เอร็ดอร่อย ท่านบ่ต้องวิตกว่าป้อบ้านจะบ่อยู่บ้านนะ เห็นนะ เขาบ่ไปไหนหรอกนะ แม้แต่ลูกๆ ทุกคนก็จะมีแต่ความสุขทุกถ้วนหน้าเน้อ นะ จบ ศรัทธาญาติโยม นี่ก็เป็นธรรมะคติ ประวัติธรรมะดีๆ จากท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิเมธี อีไผจะบ่ฮู้จักนะ พระเทพวิสุทธิเมธี อันนี้ไผจะบ่ฮู้จัก กันว่าหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ โอ้ ฮู้จักเลยอะ หลวงพ่อปัญญาเด้อนี่นะ หลวงอาจารย์พระครูศรีนวลเปิ้นเอามาก่อนใกล้ละ เอาเฮ็ดแต่อีกก่อน ศรัทธา ยุงมีนี่ตัวก็ขบติ๊กๆ อ่ะ รังแกคนที่มีตังค์สู้ ยุงตัวนี้ก็ขบนะ มันขบบนหัวตุ๊ลุงไปเนี่ย เอาเฮ็ดแต่อีกก่อน ศรัทธาจะหยอบยั่งกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวไว้ว่าวันพูกแถม ตามรอยธรรมย้ำรอยครู จากพระครูศรีนวล แก้วสุขเนาะ เอา ก็เดี๋ยวจะว่าธรรมนะ ศรัทธาญาติโยม มรดกธรรมกำเมืองเด้อ ก็เจ้าภาพก็มี ลม ปูจากันเตด ป้ออาจารย์ป้อหนานอินคำ ชมพูพลอย มัคคนายก เสียงดีเนอะ จากวัดปากล่อง บ้านปากล่องปู้นนะ ตุ๊ลุง ขอเตดธรรมมาลัยโลดโผน มาลัยโผดนะครับเนอะ เดี๋ยวจะเตดธรรมมาลัยโผดเนอะ ตุ๊ลุงเนอะ แล้วก็ชมรมผู้สูงอายุบ้านปากล่อง โดยการนำของแม่ครูสุพรรณา อิมัง พร้อมด้วยคณะเนอะ แล้วก็มีนายกว้าง นางเดือน จอจัน ปากล่อง เปิ้นก็ฮอมกันเตดโตยเกมน้ำหยาดไว้เนอะ แล้วก็วันนั้นก็ไปที่บ้านห้วยปันจ้อยก็มีเนาะ เปิ้นก็ฟังกันนี่ดู มีป้ามาลี ป้าปา ป้าแดง ป้า นิด ป้าสม แดงน้อย นี่นะ ป้าเพน ในบ้านเวียง เปิ้นฟังอยู่ เปิ้นฮอมเป็นกันเตดมาเนอะ แล้วก็แม่อำภา ปาตีคำ พร้อมลูกหลานเนอะ บ้านห้วยปันจ้อย ก่าน้ำก่าไฟเกมไว้เนอะ กะเดี๋ยวจะว่าธรรม แล้วจะมาปันปอนเนาะ ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันตึงหลวงตึงหลาย เนาะ ศรัทธา หลังจากนั้นตุ๊ลุงก็จะพักนี่สักกำ เดี๋ยวมาปะกันรอบที่สองเนาะ ศรัทธาเนาะ เจริญปอนกันเนอะ ได้พักเบรกไป พอนั่งมืนลำไปก็เจ็บหลังเจ็บแอวนะ ก็ยกย้ายไข้ตีเตียวไปเตียวมายืดเส้นยืดสาย ไปทำธุระส่วนโต จิบน้ำลงคอแล้วมานั่งอู้กันต่อในชั่วโมงที่สองเนอะ ศรัทธาญาติโยม ขณะนี้ต่านตังหลายก็กำลังฟังรายการสัพเพเหระ ปกิณกะ ขอนลุงใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยอง จัดรายการอยู่ที่บุญวัดพระธาตุดอยน้อย ห้องส่งที่เนี่ยเนอะ ขณะนี้เป็นเวลาอยู่ ตี 4 กับ 4 นาที ตี 4 4 โมงกับ 4 นาที ลุกกันมาพร้อมแล้วบ่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ถ้าว่ามันเจ้าอยู่ก็มันต้องลุกมาเตอ หลวงเอ้ย นอนอยู่หั้นเกิน ฝนตกมาอีกมันเย็นดีนะ นอนหลับดี หลับหมนหลับงัน วันที่ 27 ปลายเดือนนี่เนี่ย ศรัทธา 27 มิถุนานี่นะ เปิ้นจะมีการพระราชทานผัดหยด เปิ้นจะแจกผัดหยดกันเนอะ ที่วัดพระนอนขอนตาล เปิ้นก็โต้หนเนอนี่จะไปหั้นหมด ตั้งแต่นครสวรรค์มาเนอะ หลายจังหวัดเนอะ ศรัทธา ถ้าว่าเปิ้นแจกผัดหยดนี่นะ วัดน้อยๆ นี่มันได้นะ ศรัทธา มันกีด เพราะว่าเปิ้นแต่ละคณะเปิ้นมานี่นะ เปิ้นจะมากันหลาย บางทีเปิ้นก็จะเอาก๊องเอากองมาแห่ด้วยนะ ศรัทธา เพราะว่าเปิ้นปีติยินดีที่ว่าเจ้าอาวาสวัดเปิ้นเนี่ย เปิ้นได้ปิ๊นพระครู เนาะ เปิ้นที่ปิ๊นพระครู เปิ้นก็จะมาฮับเอาเนี่ยกะ เปิ้นก็ เปิ้นเนอ คำเปิ้นน่ะเนอ จะเลี้ยวกันนะ ตุ๊ลุงก็เคยไปเหมือนกันแหละ ไปผ่อเปิ้นนะ ไปพระธาตุผาเงาก้า ปวดตังพุ้นนะ พดไปตังวัดหนองวงก้า อ่ะ ตังตากนี่ก็เคยไป ไปปิ๊น ไปโตยเปิ้นบ่ดายนะ เฮาไปได้ให้ฮับหยดเนี่ย วัดพระพุทธบาทตากผ้าก็เคย เคยฮับ แล้วก็พระธาตุสะหลีจอมตองนี่ก็เคยเนาะ นี่ก็แสดงความมุทิตาจิตยินดีกับพระครูใหม่ป้ายแดงกู้ตนกู้องค์เนอ แต่พระธาตุดอยหล่อ ทางด้านดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อนี่ก็มีวัดป่าอัมพวัน กลป. อันนั้นเป็นพระครูแต่งตั้งเนาะ แล้วก็ตังเปิ้นเลินขึ้นไปนี่ก็มีปุ้น วัดใหม่พัฒนาเนาะ ท่านพระครูสถาพรพัฒนารังสี เจ้าคณะตำบลจันตี ปิ๊นจันโท เอก กะเลินกันไปเนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม บึดก้อยประกาศข่าวสารงานบุญ ตุ๊ลุงก็จะได้เตดน้ำเตดธรรมกันเนอ เจ้าภาพเปิ้นมี ธรรมมาลัยโผดโลกให้กำเนาะ เตดละไม้ให้กำดู มันจะปิ๊นจะได เตดน้ำเตดธรรมละไม้ ยองก็มเซิงเมิงก็มใจ คล้ายๆ กับขมุเนี่ย ก็ลองฟัง อ่ะ ป้อจาน ป้อจาน เอา เอา ขอป้อจาน ป้อหนานอินคำ ชมพูพลอย มัคคนายกปากล่องมาอาราธนาธรรมกันเนาะ หือมันเปิงก็หา ผมเป็นเจ้าภาพนี่ตุ๊ลุง แต่กันเนาะ เปิ้นเป็นเจ้าภาพ เอา ป้อจานหนานอ้าย แพร่ปวงมาอาราธนาธรรมกัน นิพพานัง เยนะ กะลัง ธัมมัง เยนะ กะสายัง ปัณฑิโต ตัง โน มะกัง อุติสสิตุง ธัมมานุตตมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโรมะ ฟังไปฮับไปนะหลวงเนอ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุระนะมะหินิยัง พุทธะเส ฏฐัง นะมิตวา ปุณฑะกะตัสสะ สากกัจจัง ธัมมัญจะ สังฆัญจะ นะมิตวา สะกะละชะนะปะทัง มาเลยยะนามะวัตถุ ปะระมะตะวิจิตตัง อา ลัพพิสังสัมมาเสติ สาทโว ดูราสปุริสะตังหลาย อาจารย์เจ้าตนแป๋งกำปีมาลัยอันนี้ หากตั้งไว้หื้อเป๋นตี้ไหว้ และสักการะปู๋จาแก่คน และเตวดาตังหลาย เปื้อหื้อหายอันตรายตังภายในและภายนอกตุ๊กดาว ขอขันธสีมาด้วยกำปีมาลัยอันนี้แลนา ต๋ามอัตถกาถา แห่งบาทอันนักปราชญ์เจ้าตังหลายเปิงฮู้ดั่งวิสัชนาไปภายหน้านี้แด่เตอ นมิตวา ผู้ข้าก็ไหว้ยังพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าผะก๋าน กับตังพระปริยัติธรรมดวงงามผะเสริฐ อันบังเกิดแต่พระอุรา นมิตวา ผู้ข้าก็ไหว้ยังพระอริยสงฆ์ต๋นทรงจตุปริสุทธศีลใสสะอาด ต๋นปฏิบัติต๋ามรอยปุทธบาทสัพพัญญู นำเอากำสอนต๋นคู่โลกลา หื้อบังเกิดศรัทธา ปสาทะแก่กา แก่คนและเตวดาตังหลายแลนา อตีเต กาเล ในกาละอันล่วงป๊นไปแล้ว ยังมีต้นแก้วมหาเถรต๋นนึ่ง จื้อว่าเตปมาลัย ต๋นทรงศีลใส วิเศษ ประกอบไปด้วยเหตุอิทธิฤทธิญาณนิสัยยะ เจ้าก็อาศัยเซิ่งบ้านอันนึ่ง จื้อว่ากำปู๋จากาม อันนาอยู่ในเขตตัมปันนยทวีป อันนาเป๋นตี้อยู่แห่งแก้วเจ้าตังสามผะก๋าน เอกาทิวาสัง ยังมีในวันนึ่งไซร้ มหาเถรเตปมาลัยต๋นองอาจ เจ้าก็กากาดไปสู่ยังนรก เปื้อจักยกเอา ยังฝูงเปรตอันได้สังเกตเมินนานมา ปวิสิตวา เจ้าก็เข้าไปสู่สำนักแห่งพญายมพิบาลวันนั้นแล ในเมื่อพญายมราชหันแล้วยังต้นแก้วเตปมาลัย ก็ผาสะไหล แจ้งจอดฉลาดฮู้รอดตุ๊กอัน ว่า ภันเต ข้าไหว้เจ้าต๋นบุญมาก เจ้ากูลุกจากประเทศเขตแดนใดมานั้นจา ติปกะโต มหาเถรเตปมาลัยก็ขานกำไปเร็วรีบว่า เฮาลุกจากจุมพูทวีปเมืองคนมา มีกำมักกำผาถนาใค่โผด ฝูงมวลสัตว์อันต้องโตษอยู่ในอบายแต๊ดี ยมราจา อาหะ พญายมราชก็จึงยกนิ้ววาดวันตาว่า ข้าแด่เจ้ากูต๋นผู้มีบุญมาก จบฉลาดฮู้รอด อันว่าเจ้าเมืองนอกจุมพู เขายังดูกระตำบุญมีมาก ฤๅว่าเขากระตำบาปมีหลายอันจา เต สัตตา อันว่าสัตว์ตังหลายมวลมาก เขาละขับไว้เมืองคน ปาเอาต๋นตั๋วเข้ามาสู่มาอยู่ห้องอบาย ยังมีหลายเหลือล้น เขาก็ผาถนาใค่ป๊นจากตุ๊กข์โตษ ใค่เสวยสุขโสดสำราญ ด้วยบุญสมภารแห่งพระเป๋นเจ้าแด่พ่องเตอ ตี้นั้นพระมหาเถรเตปมาลัยต๋นทรงศีลใส สะอาด เจ้าก็ลีลาดไปยะดูยังฝูงสัตว์นรกอันต้องโตษนะ มีอยู่หลายโกฏิหลายแสน เจ้าก็ไปสู่แดนนรกแปดแห่ง อันกรรมวิบากหากตกแต่งหื้อเป๋นไป มีต้นว่าวิต รณี หม้อใหญ่โลหะกุมภี ใจ๋บ่ดี อุสุตวานรกมีขอบเขต สังฆาตนรก เปรตปุนกัวตายแล้วกลับกายมาเป็นตัวดังเก่า อเวจีนรกนั่นเล่า สัตว์ร้อนอ้าวด้วยฟองไฟ บังเกิดหื้อเป็นไป หลายเยื่อง โลลุวันนรกเป็นดังเครื่องกงจักร สัตตนรกพับแผวหลอด วิริยนรกฮอดสุดปลาย เจ้าก็บ่ดูได้แต๊ไซร้ มีใจมาใคร่โผดยังฝูงสัตว์นรก เปื้อหื้อได้ป๊นจากอ บาย เจ้าก็มากฎหมายสังเกตไว้ เว้นแต่ตี้โผดบ่ได้ เพราะเวรห้าประการ ยังจักทรมานกรรมวิบาก เพราะอนันตริยกรรมหากเป็นนัก จักเอารอไว้ถ้าพระอริยเมตไตรย จักลงมาตรัสพายโผดหื้อได้ป๊นจากโตษ เมื่อไป ลูนแลนา ตี้นั้น พระมหาเถรเจ้าเตปมาลัยเจ้า ก็ปิ๊กขึ้นไปไหว้บ่จ้า สู่สำนักยมราชา อาหะก็กล่าวว่า มหาราชตนเป็นชา ตนฉลาดเป็นใหญ่ในอบาย ฝูงสัตว์ตังหลายทุกหมู่ตวนนา กู้หญิงจายอันถ้าลงทุกข์ใน อบาย ยังมีหลายมากล้น เขาบ่ได้ปู้น ก็คือพวกกระทำเวรห้าประการ อันยังจักรอดพระตนบ้านบ่เศร้า คือพระอริยเมตไตรยเจ้า อันจักลงมาโผดฝูงสัตว์ และนาย มราชา พระยายมราชก็ยกนิ้วขายกมือขาบวันตาว่า ข้าแด่เจ้าตนมีบุญมาก จบว่าตนชะตนกรุณา โผดฝูงสัตว์โลกสาธุดีๆ อันหนึ่ง ผู้ข้าขอสั่งกำขอเมตตาไป บอกแก่เจ้าเมืองนอกจุมปู หื้อเขาเล่งหลีบกระทำบุญ หื้อตานรักษาศีลภาวนาบาน อย่าหื้อขาด อย่าได้พมาทลาสา อย่าหื้อเขาได้ปิ๊กปอกคืนมาตี้เก่า อย่าหื้อได้มาทะลงทุกข์เล่าในอเวจี หื้อเขาหนีไกล หลีกเว้นปู้นจากตังเส้น เข้าสู่อบาย ขอนิมนต์ต้านเป๋นเจ้า จุ่งได้ผายแผ่นนำเอากำนี้ไปบอกแก่เจ้าจุมปู อย่าหื้อเขาได้กระทำปาณาติบาต อย่าเข้าอำนาจแห่งตัณหา มีใจ โมหะโลภอำเอาเข้าของแห่งต้าน อย่าเล่นจู้จากผัวเมียตน อย่าจุไล่กำสนกำส่อ อย่าดื่มน้ำเหล้าหล่อยาเมา อย่ากวนเกาด่าจีตีพราหมณ์ อย่าใจหามด่าป้อตีแม่ อย่าได้ตัดไม้สะหลีมหาโพธิ์ อย่าม้างแก้ ว โกศเจดีย์ อย่ากระทำร้ายแก่ภิกขุณี กระทำเมื่อหื้อเลือดตีนพระเจ้าออก จุ่งปากั๋นประกอบหื้อเป๋น หิตานุหิตา ปากั๋นหมั่นพิจารณา จ๋ำเริญเมตตา ภาวนา ยังเตวะทูตตังห้า ก็จักได้เป๋นบุญไปแก่ก๋านนำไปสู่จั้นฟ้าและเนรปานนะ ขอนิมนต์ต้านเป๋นเจ้า จุ่งได้นำเอาความนี้ไปบอกแก่เจ้าเมืองนอกจุมปู หลีบเตอ เถ โร อันว่ามหาเถรเจ้า เทพมาลัยตนองอาจได้ยินกำสั่งพระยายมราชราชา เจ้าก็หลีบเสด็จมาด้วยล่วงอากาศ ก็มาเถิงอาวาสวิหารตน เถิงวันลุนมาหลอดลุ่งเจ้าจอดมาเถิง เจ้าก็มาถือเอายังวีและบาตร นุ่งห่มผ้า ย้อมฝาด คาดเป๋นปริมณฑลนะ แล้วก็เสด็จหนไปสู่บ้านโภชนากรรม อันเป็นที่เคยเอาเข้าปิณฑบาตในอาวาสเกหาที่นั้นแล มนุษย์อันว่าคนตังหลายในบ้านนั้นเขาก็ปกเป่าเตือนกันว่า ดูราเราหญิงจายตังหลายเหย บัดนี้ต้านมหาเถรเจ้าเทพมาลัยต้านก็มีเมตตา จุ่งปากั๋นมาหาสังมาใส่บา ตร ทุกคนขออาราธนานิมนต์ไว้ก่อน เปื้อบ่หื้อผู้ข้าตังหลายหย่อนตังตานนะ หญิงจายลูกหลานเจ้าบ้านเขาก็ปากั๋นออกปากต้านนิมนต์ เขาก็มายอโยงเข้าใส่บาตร อยู่ใน หัตถบาสต๋ามวินัยกองแล้ว ผู้จบทองฉลาดก็มาเวนเข้าปิณฑบาต แล้วก็ปากั๋นอุทิศหยาดน้ำหมายตาน ก็มีวันนั้นแล อถันในกาลยามนั้น มหาเถรเจ้าเทพมาลัยก็มาถือ ต๋นองอาจก็มาถือโอกาสเจียรจาว่า ดูราอุปาสกะอุปาสิกาเหย จุ่งปากั๋นดาฟังยังกำเฮาจักกล่าวต๋ามตี้เฮาได้ฮับกำข่าวกำสั่งมาหา แห่งฝูงสัตตาหมู่เปรตอันอยู่ในนรกใหญ่น้อยบ่ฮู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสน ยังมีมากเหลือแหล่ เขาก็ปากั๋นแผ่กำมาหา ยังสัมพันธ วงศาปี้น้องอันอยู่ในแห่งห้องเมืองคนนะ ขอปากั๋นนะเมตตาฝูงเปรตใหญ่ หื้อเขาได้ใจ๋ใฝ่จมบานนะ จุ่งมีศรัทธาตานฮักษาศีลฟังธรรมอย่าขาด หื้อได้ใส่ บาตรอุทิศหยาดน้ำไปหา ยังฝูงสัตตาเปรตใหญ่ หื้อเขาได้ป๊นจากนรก หื้อได้ยกขึ้นสู่สวรรค์ไปเตียมต้านแตบใกล้ ต๋นต้านไท้อินตา หื้อได้ไปปู๋จาตี้วิเศษ คือว่าพระเกศแก้วจุฬาม ณี สะหลีมหาธาตุ อย่าได้ขาดจุวันศีลแด่เทอะ ว่าอั้นวันนั้นแล ส่วนอันว่ามหาเถรเจ้าเตปะมาลัยเจ้า กั๋นว่าสั่งหื้อมนุสสคณาจาวจุมปูตวีปสันนั้นแล้ว ก็กากาดแก้วไป สู่อาวาสแห่งต๋น ก็มีวันนั้นแลนา ตั้งแหลกแต่นั้นไปไปนา ส่วนอันว่าคนตังหลายก็ปากั๋นเว้นจากกรรมห้าประก๋าร คือว่าบ่กระทำปาณาติบาต บ่ฆ่าสัตว์ลักของต้าน บ่เล่นจู้ บ่จุล่ายหลอกลวงใผ บ่ดื่มกิ๋นสุราเมรัย เต้าแต่กระทำกรรมอันดี มีต้นว่าหื้อตานฮักษาศีลเมตตาภาว นาไปบ่ขาด ปากั๋นใส่บาตรหยาดน้ำหมายตานไปหา อุทิศหมายตานไปหายังฝูงสัตตาหมู่เปรต เปื้อหื้อเขาได้ป๊นจากเขตอบาย ก็มีวันนั้นแลนา นิฏฐิตา ขียะอันกล่าวแก้ไข ยังมหาเถรเตปะมาลัยจาดก ก็บังคมนะ สมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ธรรมมาลัยโผดโลกเน่อ เตศน์ละไม้หื้อศรัทธาได้ฟัง จบลงไป บ่ต้องอธิบายหยังสังแล้ว จะปันปอนเกิ่นเน่อ ศรัทธาเอาปอนตวยกั๋น ตึงหลวงตึงหลาย ก็หมายมีศรัทธา ป้ออาจ๋ารย์ ป้อหนาน ป้อหลวง ป้อหลวงอินคำ ชมพูพลอย เปิ้นเป๋นมัคนายกป้ออาจ๋ารย์วัดปากล่อง ก็เป็นเจ้าภาพกัณฑ์เตศน์เนอะ ทำบุญไปหาญาติกาวงศาก็ดีเนาะ แล้วก็มีชมรมผู้สูงอายุบ้านปากล่อง ก็มี ป้ออาจารย์ป้อหนานอินคำนี่แหละนะ พร้อมกับญาติโยมที่เปิ้นนอนวัด แม่ครูสุพรรณา อีมังเขาหลายๆ ท่าน ฮอมมาเป็นแถมหนึ่งซอง นายกว้าง นางเดือน จอจันทร์ อันนี้บ้านปากล่องเหมือนกันนะ รวมทำบุญกัณฑ์เตศน์ ก่าน้ำก่าไฟตุ๊ลุงแถมหนึ่งซองเด้อเนี่ย อันนี้บ้านปากล่อง อันนี้พี่น้องตังสายบ้านเวงนะ ก็มีป้ามาลี ป้าปา ป้าแดง ป้านิดเนี่ย ป้าสม แดงน้อย ป้าเพ็ญเนี่ย บ้านเวงหนึ่งซอง แล้วก็แม่อำพา ปาตีคำ พร้อมลูกหลานเน่อ บ้านห้วยปันจ้อย ปิ้นก่าน้ำก่าไฟตุ๊ลุงแถมหนึ่งซอง อ้าว เอาปอนเน่อ เอาปอนกันตึงหลวงตึงหลายเนาะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สากะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา ทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ก็จบลงไป ศรัทธาฮับศีลฮับปอน วันพูกเจ๊าตุ๊ลุงก็เซาะมาแถม นะ จะปิ้นน้ำปิ้นธรรมอันใดก็อดถ้าดาฟัง บางเตื้อบางทีก็เอาธรรมบรรยายพ่องอากะ บางทีก็เล่าข่าวพ่องไอ้นะ บางทีก็เอาธรรมมรดกธรรม บางทีก็เล่านิทานพ่องไอ้นะ เล่านิทานหื้อศรัทธาได้ฟัง ก็เยอะว่าอย่างละอ่อนตุ อีแม่เขามันจะเป็นละอ่อนตุ ก็ฟังเอาปิ้นคติเตือนอกเตือนใจ ปิ้นคติเตือนอกเตือนใจนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ฟังไปเถอะเนาะ ใผตื่นมาก็ฟังไป ศรัทธา กันใผหลับก็บ่ได้ฟัง ก็บ่ปิ้นสัง ปิ้นอาหารตาหลับกันไป ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันไปหลับกันไป ในวันพูกนี้ก็จะปิ้นวันศุกร์เนาะ จะปิ้นวันศุกร์ ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนอะ งานหล่อเตนเนาะ หล่อเตนวัสสา คือปิ้นโครงการของ คณะสงฆ์คืนสีขาว คณะศรัทธาก็รวมกันหมดอ่ะ บ่ใจ้ว่าคืนสีขาวอย่างเดียว ก็เปิ้นก็จะมีการรวมตัวกัน เกมรถ เกมลา เกมเข้า เกมของเอ้ยเนาะ จะไปหล่อเตนวัสสากันตี้ปุ้นวัดแม่ฮ่องไคร้ เปิ้นก็ตั้งไว้ว่าศรัทธาญาติโยมใผจะไปรวมทำบุญตาน เฮาก็จะหล่อเตน จะปิ้นเจ้าภาพอันใดอันหนึ่งก็ดี จะปิ้นเจ้าภาพปิ้นเตนหลิ่มหนึ่งก็ 500 บาทนี่นะ เตนตี้จะตานแต่โหวัดโหวาเนาะ ถ้าว่าปิ้นไฟโซลาร์เซลล์ ไฟใจ๊พลังแสงอาทิตย์นี่ก็ 500 นี่นะศรัทธา ฉะนั้นก็ไปแจ้งความจำนงหมาย จะปิ้นเจ้าภาพสังชุดหนึ่งก็โหวัดเนาะ 1,500 บาทนะ ก็เปิ้นก็มีว่า ขอเจิญโลมพิธีหล่อเตนวัสสาประจำปี 2568 ก็ของเครือข่ายคลื่นสีขาวจังหวัดเจียงใหม่ เจียงฮาย ละปูน ลำปาง แป น่าน พะเยานะ ณ ที่วัดแม่ห้องไคร้ ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ดเนอะ ในวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2568 ในงานนี้มีพิธีหล่อเตนวัสสาอยู่เก้าหลิ่มนะ แล้วก็จะถวายเตนวัสสาตี้โหวัดเปิ้นจะมาแห่เอาไปนั่นก็ 15 หลิ่ม 15 วัดเนอะ เนี่ย ขอเรียนเชิญศรัทธาปิ๋นเจ้าภาพยอดสัง ยอดปัจจัยแต่ละวัด วัดละ 1,500 บาท 1,500 บาท แจ้งความจำนงหมายได้ หรือว่าจะเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเพล ถวาย 30 โต๊ะก่อนเนอะ ถวายเพลสงฆ์ 30 โต๊ะ โต๊ะละ 1,000 บาทเนาะ ก็แจ้งความประสงค์จำนงหมายได้เนอะ ศรัทธาเนอะ อาหารเพลนี่ก็โต๊ะ โต๊ะจีน แต่ว่าเป็นอาหารนี่สัปปะ ถ้าใผเอาของโฮงตานมาเอาไปเสริมแถมก็ได้เนาะ ติดต่อสอบถาม ใผจะเป็นเจ้าภาพก็เบอร์ตุ๊ลุงแดง ท่านพระครูชลธารพิทักษ์นี่ เบอร์โทรศัพท์เปิ้นนี่ 081 796 4608 อันนี้เป็นเบอร์โทรเปิ้นนะ ถ้าว่าจะติดต่อสอบถาม ไปต่อออนไลน์ไปทางธนาคารกรุงเทพเนาะ จะทำบุญออนไลน์ สาขาดอยสะเก็ดก็ เลขบัญชีเปิ้นก็ 4 86 028 5594 486 028 5594 ได้ตลอดเวลาเนอะ โทรไปที่ตุ๊ลุงแดงเนอะ ศรัทธา จะฮับอันนั้นอันนี้ให้ก็ดี เจิญนะ แจ้งความจำนงหมายไปตี้ ท่านพระครูชลธารพิทักษ์ เจ้าอาวาสวัดแม่ห้องไคร้เนาะ เดี๋ยวนี้เปิ้นกะเกมพร้อมหมดแล้วนะ แปลงหยังไปหมดอะนะ มีทีมงานเปิ้นหลาย วันนั้นถ้าใผบ่ได้ไปก็ฟังเปิ้นถ่ายทอดเนาะ ฝายหินนี่ก็นำทีมโดยตุ๊ปี้หนุ่ม ตุ๊ปี้ตะวันเขา นันทินเขานี่ เปิ้นจะไปนอนปุ้นอะนะ ถ่ายทอดเหอะ ก็เจิญกั๋นได้เนอะ ศรัทธาเนาะ วันที่หยังตุ๊นะ วันที่ 21 มิถุนายนเนอะ เวลาก็ตั้งแต่ 8 โมง 9 โมงไปอะเนาะ ศรัทธา ถ้าว่าใผจะไปปู๋จาแผ่นแว่นเตนเนาะ แว่นละ 20 บาท ห้าแว่น 100 ห้าแผ่น 100 นี่นะ ก็ไปได้เนอะ ต่อไปนี่ก็ขอเจิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์วัดดับภัย ต๋ำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่เนอะ ในวันที่ 15 มิถุนายน เวลาก็บ่าย 2 ปาย ก็วันฮือแล้วกั๋นเนาะ วันเสาร์ที่ 15 วันติดกั๋นเนาะ วันที่ 14 นี่วันเสาร์แล้ว วันอาทิตย์ที่ 15 เนาะ เจ้าภาพอุปถัมภ์ก็คณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณ พระพรหมมงคล หลวงปู่ทอง สิริมังคโล เนอ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสลีจอมตองวรวิหาร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 เนอะ แล้วก็คุณแม่จันทร์ฟอง คุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว พร้อมลูกหลาน พี่น้องดุงหลวงก็จะไปกั๋นหลายเนอะ ก็ปากั๋นไปตี้วัดดับภัยเนอะ แล้วคณะสงฆ์แถวโฮมน้อยๆ แล้วรถเนี่ยเป๋นร้อยกั๋นหมดแหละนะ รถตู้ เขาจะ เชียงแสนเชียงฮายบ่มากั๋นนะ ศรัทธาตี้วัดดับภัย ในวันที่ 14 มิถุนายนเนอะ ตี้จะถึงนี่แล้วนะ อันนี้ก็เป๋นข่าวสารงานบุญเนาะ พี่น้องศรัทธาญาติโยมตังหลาย แล้วก็ประกาศข่าวสารงานบุญไป ในวันที่ 19 นะ วันที่ 19 มิถุนายนนี่ก็ตางคณะสงฆ์ตึงสามอำเภอ บ่ว่าจะเป๋นอำเภอฝาง อำเภอแม่อาย อำเภอไชยปราการนี่ เปิ้นก็จะมาวางศิลาฤกษ์เนอะ ตี้พุทธมณฑลจังหวัดเจียงใหม่ โดยก๋านนำของเจ้าคณะอำเภอตึงสามอำเภอ แล้วก็ตางเจ้าคณะต๋ำบล โดยเจ้าอาวาสทุกวัดเนอะ สามอำเภอนี่นะ อันนี้ สายเหนือเนาะ สายเหนือ แล้วก็พร้อมกั๋นนะ ก็ตางต้านนายอำเภอตึงสามอำเภอน่ะ พี่น้องประชาชนจะมากั๋นมากโป่งหลวงหลายในวันที่ 19 นะ ก็เวลาก็แต่ 9 โมงเป๋นต้นไปอะเนาะ วันค่ำวันเตาะนะ เปิ้นจะมาวางศิลาฤกษ์แท่น ตี้เปิ้นจะได้ประดิษฐานพระพุทธรูปเจ้าปางไสยาสน์ปรินิพพานเนอะ ก็เจิญกันได้นะ ไผมันจะว่าปิ้นการจากอำเภอสามอำเภอ นอกจากนั้นก็มากันได้หมด คุนเหลือปอยหลงก็เนอะ ศรัทธาเนอะ คุนจะนักแต๊หลายนะ ไผจะไปเปิดโฮงตานกา นะ ไผไปร่วมทำบุญกา ไปปูจาไม้มงคลกา หยังก็ปากันไปนะหลวงเนอะ วันที่ 19 นะ ศรัทธาเนาะ วันที่ 19 ครูบาอาจารย์สังฆะก็จำนวนนักจำนวนหลาย แล้วก็ศรัทธาญาติโยมแถม ป้อก๊านายขายเปิ้นมาขายโคทำโรมหน่อยๆ แล้วเนอะ ตามตี้เปิ้นกว้างเนาะ ตี้เปิ้นกว้าง เต็นท์เปิ้นใหญ่นะ สองเต็นท์นะ ศรัทธา ไปกินข้าวอันโฮงตานกันเนอะ วันที่ 19 นะ วันที่ 19 ก็ไปปะกันนะ ตั้งแต่ตอนเจ๊าไป พี่น้องละแวกใกล้เคียงเฮา อำเภอดอยหล่อเฮาก็ไปถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์เนาะ ไปทำบุญร่วมกัน นะ ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ บ้านโทกเซอเนอะ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่เฮานี่แหละนะ เอา แล้วงานต่อไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย งานต่อไปก็วันพุธนี่แหละกะเนาะ วันเสาร์กะ วันเสาร์นี่จะเริ่มแล้วเนอะ วันเสาร์จะเริ่มหยัง ก็งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ ที่วัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ เปิ้นจะมี 5 วัน 5 คืนก็ว่านะ เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 14 ถึง 18 ปุ้น ก็จะมีคอนเสิร์ต วันที่ 14 15 อากาเป้เนี่ย มันเป็นจะคือว่า อากาเป้ แล้วก็วันที่ 16 เนี่ย เมื่อคืนก็ไปผ่อนักร้องหนุ่มหน้ามนคนลำพูน เอ็ดดี้ตลาดแตกนี่ แล้วก็วันที่ 17 เนี่ย 18 นี่ Top Star นี่นะ Top Star เนี่ย วันที่ 14 ดนตรีวันที่ 14 ถึง 18 ดนตรีก็คือดนตรีนะ ศรัทธา บ่ใจ่เวทีเดียวกัน รำวงก็คือรำวง เปิ้นบ่สูนกันเนาะ ก็คือหมายความว่าต่างคนต่างเล่นกันไปนะ แล้วก็จะมีแข่งกลองหลวงล้านนาตวยเนอะ แข่งกลองหลวงตวย มีซอตวยเนอะ มีมวยตวย เนี่ย มีมวยถึง 7-8 คู่ด้วยกันเนอะ รำวงมี 17 18 เนอะ มีรถบัมป์ รถบัมป์กันเนาะ นะ เปิ้นเขียนว่ามีรถซิ่ง รถบัมป์ตวยนะ ศรัทธา ชิงช้าม้าหมุนชุดใหญ่นะ อันนี้ที่วัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ 14 ถึง 18 นะ เอา งานต่อไป นี่ก็เปิ้นก็จะมีหล่อเตนแถมตีเนอะ ศรัทธาเนอะ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญ และก็ร่วมกิจกรรมหล่อเตนพรรษาประจำปี 68 ณ ที่วัดใหม่พัฒนา ตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อเนอะ นำโดยคณะสงฆ์ตำบลยางคราม ทุกวัด โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสี เจ้าคณะตำบล กำหนดในวันที่ 21 เหมือนกันเนอะ 21 มิถุนานะ 68 นะ ณ ที่วัดใหม่พัฒนาเนอะ ข่วงแก้วอารามทั้งสามวัดใหม่พัฒนา เวลา 18 นั่นแหละ 6 โมงแลง ผ่อเมื่อคืนบ่เนอะ เริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกา คือ 6 โมงแลง ก็ไปผ่อเมื่อคืนบ่นะ แล้วก็ไผจะร่วมปิ้นเจ้าภาพ ตุ่นเตนละ ตุ่นละ 500 บาท แผ่นเตนในแผ่นละ 10 บาท อันนี้ถูกหน่อยเนอะ ติดต่อสอบถามได้ที่ท่านเจ้าคณะตำบลพระครูสถาพรพัฒนรังสี โทรศัพท์ของเปิ้นก็เบอร์ 091 935 9549 091 935 9549 ติดต่อได้ตลอดเวลานะ อันนี้คณะสงฆ์ตำบลยางคราม ณ ที่วัดใหม่พัฒนาเนอะ 18 มิถุนา โอ้ สุมา 21 กะ 21 มิถุนา 21 มิถุนานะ วันที่ 22 มิถุนา 68 นี่ก็เจิญร่วมทำบุญครบรอบปัญจมวาน คือทำบุญครบรอบ 50 วัน ของอาจารย์พระมหาวิษณุ จารุธรรมโม อดีตเจ้าวัดวัดเจริญเนอะ 22 มิถุนา เปิ้นจะทำบุญ 50 วันเนอะ อาจารย์เชื้อ พระสมุห์พงศกร ธรรมทีโป ฝากประกาศมาเนอะ 21 แหมกำเนอะ มิถุนา ก็เจิญร่วมทำบุญสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็สรงน้ำรูปเหมือนของครูบาอุ่นเมือง คุเนสโก วัดมงคลวราราม ร่องเคอกวาวเนอะ ตุปีคอน พระอธิการนครก็ฝากประกาศมา ก็ไปกินไปตานกันเนอะ ที่นี่ก็คุนนักคุนหลายนะ ตั้งวันที่ 21 มิถุนาเนอะ ที่วัดมงคลวราราม ร่องเคอกวาว กลางวันเปิ้นจะมีซอหื้อฟังตวย แล้วก็ตอนแลงมาก็มีแข่งกลองหลวงล้านนาตวยเนอะ คืนก็มีชูแม็กเกอร์เหมือนเดิม ที่วัดร่องเคอกวาวเนอะ แล้วก็งานต่อ ไป ฉลองยังมีอยู่เนอะ 19 21 นะ 19 ถึง 21 นะ 19 20 21 มิถุนา 68 ก็ปอยหลวง ฉลองที่วัดหล่ายแก้วนะ วัดหล่ายแก้ว เปิ้นมีปอยหลวงเสนาสนะภายในวัดเนอะ ตุปีชน ตุปีอิน ฝากประกาศมาเนาะ แล้วก็มีศรัทธา อันนี้ ฟังจากท่านพระครูเนาะ 23 24 25 มิถุนานี่ก็งานประเพณีของวัดวังสิงห์คำเนอะ ใส่ขันดอกไม้ 108 ปูจาคุณพระรัตนตรัย ในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศีลาภรณ์เนอะ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วัดวังสิงห์คำเนอะ ไปร่วมทำบุญกับเปิ้นเนอะ หลวงพ่อครูบาในวังนะ 23 ถึง 25 มิถุนาเนาะ แล้วก็วันที่ 28 มิถุนา เจิญร่วมทำบุญแสดงมุทิตาจิตฉลอง โอ้ อันนี้ฉลองสมณศักดิ์เนอะ อันนี้ปุ้นเนอะ วัด มะกับตองนะ เหล่ายาวเหนือ โดยเมตตาบารมีธรรม ท่านพระครู ตุปีแอดเนี่ย เปิ้นปิ้นเจ้าคณะตำบล แล้วเดี๋ยวเปิ้นได้รับแต่งตั้งปิ้นพระครูเนอะ ปิ้นเจ้าอาวาสวัดราษฎร์ชั้นโท ในราชทินนามที่พระครูนิวิทย์ พัฒโนดมนี่นะเนาะ เจ้าจื่อจัดงามเนอะ อันนี้อันตุปีแดงเปิ้นมานั่งอู่นั่งจาแล้วเขียน ขอประกาศกำเนอะละ เจ้าคณะตำบลเหล่ายาว เจ้าอาวาสวัดเหล่ายาวเหนือเนอะ มะกับตองนะ ในราชทินนาม จื่อเปิ้นงาม พระครูนิวิทย์พัฒโนดมนี่นะ นี่ก็ครูบาแอดเนอะ วัดเหล่ายาว เหล่ายาวเหนือ ในวันที่ 28 นะ เปิ้นจะมีฉลองพระครูแล้วเนอะ พระครูป้ายแดงนะ เอา งานต่อไป อันนี้เปิ้นจะมีการแห่เตียนพรรษาเนอะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูปราโมทย์พนาศัย เจ้าอาวาสวัดเหล่าปุ้งเสือ ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง เปิ้นได้รับพระราชทานเตียนพรรษาจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เนอะ ประจำปี 68 ในวันที่ 9 เนอะ เปิ้นจะแห่นะ เปิ้นจะไปฮับวันที่ 5 วันที่ 5 นี่เปิ้นจะไปฮับปุ้น ที่มณฑลพิธีวัดหลวงพ่อโต วัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพฯ ปุ้นนะ แล้วเปิ้นจะตั้งต้นขบวนแห่กันวันที่ 9 มกราเนอะ กรกฎา สุมา วันที่ 9 กรกฎาเนอะ เปิ้นจะแห่นะ เตียนพระราชทานนะ โทษ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไป ณ ที่วัดเหล่าปุ้งเสือ ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่องเนอะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูปราโมทย์พนาศัย เจ้าอาวาสเนาะ โปรโมเตอร์ค่ายมวยดัง ส.ทองใบ อันนี้งานวัดกู่งูลื่น วันที่ 1 บ่เนอะ ตำบลน้ำดิบนะ วัดกู่งูลื่น ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซางนะ เปิ้นจะมีงานทำบุญสืบชะตาหลวง เจริญพระพุทธมนต์ โดยประเพณีสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ วันที่ 1 กรกฎาเนอะ เริ่มเวลาตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไป นะ วันค่ำเอ้ยเด้อนะ ที่วัดกู่งูลื่น สันเจริญ ไปปุ้นน่ะ ไปตังพระหลวงจำแสนแก้วเขาปุ้นน่ะนะ สอนแก้วกะ แสนแก้วกะ วันซืนก็ปะกันได้ อันนี้โปรโมเตอร์ค่ายมวยดัง เพชรบ้านสวนเนอะ เพชรบ้านสวน วันที่ 1 กรกฎาเนอะ ไปปะกันที่วัดกู่งูลื่น ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ในเมตตาธรรมพระอธิการประสบโชค วิสุทธิธารีเนอะ เจ้าอาวาสฝากประกาศมาเนาะ แถมงานหนึ่งนี่ ศรัทธาญาติโยม วันที่ 11 ครูบาก็แล้วไปแล้วเนาะ แล้วก็ในวันที่ วันที่ 29 เนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พี่น้องยานไก่ ที่วัดห้วยดินจี่เนอะ วัดห้วยดินจี่ ตำบลสันติสุขกะเนาะ ในเมตตาธรรมท่านพระอาจารย์ครองธรรม อาจารย์เปิ้นจะมีงานบุญใหญ่เนอะ วันที่ 29 มิถุนานะ เปิ้นจะยกจ้อฟ้า จ้อเอกวิหาร แล้วก็ยกยอดฉัตรด้วย เปิ้นจะยกกันในวันที่ 29 เวลาก็ประมาณ 9 โมงนี่นะ ศรัทธา ใผจะไปร่วมงานก็เจิญเน้อ งานนี้ก็งานบุญใหญ่นะ ถ้าวัดห้วยดินจี่นี่เปิ้นมีงานนี่คนเต็มวัดเต็มวาเน้อ โดยบารมีของท่านพระอาจารย์ครองธรรม เจ้าอาวาสเนาะ เปิ้นจะมียกจ้อฟ้ายกยอดฉัตรในวันที่ 29 มิถุนาเนาะ ใผจะไปปูจาแผ่นผ้าแพร 7 สีก้า พวงมาลัยก้านะ ก็เจิญกันได้ ณ ที่วัดห้วยดินจี่ อำเภอดอยหล่อเฮานี่นะ ไปร่วมทำบุญกินตานกัน เน้อ ศรัทธาเน้อ แล้วก็อันนี้งานต่อไป โอ้ อันนี้ปิดวัดป่งฮู้เน้อ เจิญโลมทำบุญประเพณีสรงน้ำพระบรมธาตุเจ้าวัดป่งรู ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซางเน้อ ว่าจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็สรงน้ำพระธาตุวัดป่งฮู้ใน วันเสาร์ที่ 28 พอดีนะ วันเสาร์ที่ 28 พอดี ก็เวลา 9 โมง 39 นะ ที่วัดป่งฮู้ ขอเจิญโลมทำบุญกันได้ ใผจะไปเปิดโฮงตานก้านี่ เปิ้นก็มีซอหื้อฟังวันค่ำเนาะ ในเมตตาธรรมพระอธิการถาวร ถาวโร ฝากประกาศมา นะ เอา แล้วงานแถมงานหนึ่งนี่ก็ รักษา เตียน วางศิลาฤกษ์ พุทธมณฑล อันนี้เขียน 20 7 วันที่ 27 กะเนาะ เปิ้นไปฮับโยชน์กันนะ ที่วัดพระนอนขอนตาลเน้อ แล้วก็อันนี้วันที่ 24 เน้อ ก็ขอเจิญโลมทำบุญสรงน้ำ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุ เดือนเก้าดับเน้อ แล้วก็จะมีการ เจริญพระพุทธมนต์ สวดพุทธมนต์มาติกาใน และวันอันนี้เป็นวัดหนองเงิกเน้อ ศรัทธาเน้อ โดยที่ว่าวัดหนองเงิกนี่เปิ้นจะมีงานสรงน้ำพระธาตุเดือนเก้าดับเน้อ ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซางเนี่ยนะ วันอังคารที่ 24 นี่ทักษิณาเน้อ วันที่ 25 ก็เป็นวัน เป็นวันงานแถมนะ เป็นวันศีล เดือนเก้าดับ ก็คือวันที่ 24 นั้นเปิ้นทักษิณานุปทาน เวลาบ่าย 2 โมงเน้อ ประกอบพิธีที่วัดหนองเงิก แล้วก็ 25 นี่ก็เป็นวันศีล ก็วันแต๊เปิ้นละนะ 24 ก็แต๊ วัน 25 ก็แต๊ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระอธิการวีรยุทธ ยุทธวีโร หรือว่าท่านพระอาจารย์อนาลัย อนาลโยเน้อ เปิ้นก็ออกวิทยุเหมือนกันนะ วัดหนองเงิกนี่ก็วัดกว้างวัดขวางเน้อ คนนักคนหลาย ก็ไปโฮมกินโฮมตานโฮมทำบุญกันนะ ที่วัดหนองเงือก แล้วก็ตรงกันน่ะ ตรงกันตึงวัดต้นผึ้ง ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง ก็งานประเพณีสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็กู่อัฐิครูบาอดีตเจ้าอาวาสวัดต้นผึ้ง ประจำปีพุทธศักราช 2568 ก็วันที่ 24 เปิ้นก็จะมีการทำบุญเจริญ วันที่ 24 นั้นทักษิณานุปทานเนาะ สวดพุทธมนต์ 24 นะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ศรัทธาได้สรงน้ำพระธาตุ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุกันตลอดวัน วันที่ 20 25 นั้นก็เป็นวันที่เปิ้นจะได้สืบชะตากันเนาะ เจริญพระพุทธมนต์กัน 24 นั้นก็ทำบุญทักษิณาเวลา 15.00 น. คือบ่าย 3 โมงเนาะ ณ ที่วัดต้นผึ้ง ตำบลหนองล่องเนาะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระมหาธีรพันธ์ ธีรกิตติ เจ้าอาวาสวัดต้นผึ้งเน้อ ฝากประกาศมาเนาะ แล้วก็อันนี้มีไหนแถม 17 18 นี่ จะมีที่วัดหลวงศรีเตี้ยตวยเน้อ วัดหลวงศรีเตี้ย เปิ้นก็มี 17 18 มิถุนา สรงน้ำพระธาตุประจำปี ประเพณีเก่าเดิมแต๊ ๆ ในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูกัลยาณธรรมนิวิฐ เจ้าคณะตำบลศรีเตี้ย เจ้าอาวาสวัดหลวงศรีเตี้ยเน้อ แล้วก็พร้อมด้วยคณะศรัทธา เปิ้นก็จะมีกู้ปี 17 18 มิถุนายนนะ สรงน้ำพระธาตุที่วัดหลวงศรีเตี้ย แล้วก็จะมีวัดพระนอนม่อนจ๊างนะ ตำบลมะกอกนะ แล้วก็วัดน้ำบ่อหลวงวนาราม อำเภอสันป่าตองตวยนะ แล้วก็มีปุ้นแถมเด้อ 17 18 นะ ปุ้นน่ะ เมืองฝางปุ้นน่ะ วัดพระพุทธบาทอุดม น้ำบ่อซาวว่าเด้อ ได้ยินหลวงพ่อเปิ้นประกาศอยู่นะ 17 18 ก็ไปกินไปตานกัน ใก้ตี้ไหนก็ไป ศรัทธาญาติโยม มันตึงมีนักมีหลายเนาะ มีหลายวัดหลายวา แล้วก็วันที่ 18 19 เลื่อนไปแถมวันหนึ่ง มิถุนายนนะ ก็จะมีสรงน้ำพระธาตุที่วัดขอขาหนองโบแถม วัดขอขาหนองโบนี่ก็ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซางเนาะ ซึ่งเปิ้นก็จะมีการกู้ปี สรงน้ำพระธาตุ อันนี้ก็มีหมดเลย แข่งกลองหลวงก้า มีมวย มีซอนะ มีกู้อย่างอะ ศรัทธา อันนี้ก็ปิ้นข่าวสารงานบุญเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ข่าวสารงานบุญตี้นำเสนอศรัทธาได้ฟังกันเนาะ ถ้าว่าขาดตกบกพร่องใดก็สุมาอภัยเนอะ ศรัทธา ต่อไปก็จะได้ประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อย ก็มีชมรมสกาย 73 โยมนวลนิช ชาวชาติเนอะ ฟังอยู่ แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ หนองผาขาวนะ หล่ายปิงก็ฟังอยู่ แล้วก็โยมดอยน้อยพัฒนา หนองหาร สันทราย ก็ฟังอยู่ ยายไข่แก้ว อันนี้อยู่บ้านเส้ง ตำบลบ้านแป้นปุ้นเนอะ ฟังอยู่เนอะ สาธุ สาธุนะ คุณแม่จงดี เชื้อกันทา จากเมืองฝาง สาธุ สาธุ ฟังอยู่เนอะ ขอบคุณเนอะ แล้วก็มีแม่เสาวลักษณ์ จากแม่ทะลบ ปุ้นไชยปราการนะ ไปฟังอยู่ บุญส่งจากลำปาง ไหว้สานะครับเนอะ แล้วก็แม่ครูธัญญา ทองอิ่ม จาก กศน. ก็ฟังอยู่ อุ๊ยเสาร์ คุ้มตะวัน จากเมืองวะปุ้นเนอะ ฟังอยู่ บรรจง กันทะวงศ์ อันนี้อยู่น้ำดิบเนอะ ก็ฟังตลอดเนอะ ตุ๊ลุง สาธุ สาธุ เนี่ย โยมกนกพิชญ์ ชัยนา จากเมืองฝาง หลานนานาพันธุ์ ปุ้นห้วยงูในนะ ฟังอยู่ โยมยุพิน หอมมาลา อันนี้เปิ้นฟังจากแม่หยวกก็ชัดเจนดีนะ ฝายหิน โอ้ อันนี้ป้อบุญธรรม ชัยกาด หมูเปิ้งเนอะ แม่รัชนีตวย เปิ้นก็โพสต์มาตักตายตุ๊ลุง โดยการที่ว่า ฟังอยู่เนอะ ป้อบุญธรรม แม่รัชนี ฟังอยู่เนอะ หมูเปิ้งนะ ว่าเปิ้นก็พิจารณาเนาะ วันนั้นน่ะ ที่เจ็ดลินเนาะ แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศเนาะ อันเดียวกันเนอะ อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้นเนอะ กรุงเทพฯ ฟังอยู่เนาะ เอาละ ตอนนี้ตักตายไปแล้ว ขอโทษเนอะ สายเจ้านะ ตุ๊ลุงกดวางไปกำ ตอนนี้ได้ละนะ ถ้าจะโทรมาก็โทรมาได้ละเด้อ เบอร์โทรมันก็มีอยู่ 089 9556506 ลองโทรมาแจ้งผลการฮับฟังก้า จบตุ๊ลุงก็ฟังท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเด้อ เปิ้นจะมาเข้ารายการใก้งายแล้วนี่เนาะ เจริญปอน สักการครับ โอ้ หลวงพ่อ เนาะ เป็นหนาวๆ ร้อนๆ อย่างเงี้ยครับ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนครับ อากาศ ฝนตก เย็นวันเนี้ย เย็นกับฝนตกมา อากาศเย็นดีครับ ครับผม ขอบคุณหลวงพ่อเด้อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง เห็นคุณชูชีพ ว่าไปเลย ไหว้สาเจ้า แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรมเจ้า ฟังชัดเจนทุกสาเจ้า ตุ๊ลุงเด้อ เจริญปอน ขอบคุณ เจริญปอน เจ้า สาธุเจ้า เมืองฝาง มาแล้ว เมืองฝาง แม่จันทร์ศรีสุขาเนาะ ชัดเจนดีเนาะแม่ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ยินดี ฝนจะมา ตกวันนี้ สาธุ ตกก็ยินดี ยินดีนะแม่เนอะ สาธุ เจ้า ฝนตกก็ยินดี เจริญปอน ไหว้สาครับ โอ้ ป้อหนานประเสริฐ ครับ ฟังแต่ 3 โมง เปิดแหลกมาครับ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนนะครับ ฟังดีๆครับ พี่น้องบ้านไกลเนาะ มันมีสาระประโยชน์ครับเนาะ อันประวัติน้ำธรรมไทย คิดในใจมันจะเล่นหลงใจที่ครับ โอ้ ยินดีปอนานหลายๆ เนอะ ครับ ใจลุงขอรวมในอยู่ดีมีสุข ต่อไปเป็นหลวงปู่ ต่อไปเป็นหลวงตาต่อไปฮะ ฝากพี่นะครับ สาธุ ปอนนั้นก็ขอหื้อผลสนองตอบปอนานด้วยเน้อ นาน้อยนาแดงเนาะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ก็มีบุญแหมวันเด้อ ตื่นขึ้นมาได้มีลมหายใจ ได้ไหว้พระฟังธรรมกับตุ๊ลุงก็เมื่อตี 3 มาแล้วเนอะ แม่สุแก้ว ศิลาพร สิตี้บ้านโฮ่งละปูนเด้อเจ้า โอ้ ดีอ่ะ สาธุเนอะ กราบไหว้สาเด้อตุ๊ลุงเจ้า สาธุ สาธุเจ้าตุ๊ลุง สาธุ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สีทอนเนาะ แม่ของนะ เจ้า ฟังอยู่เจ้า ชัดเจนดีเนอะ แดนดินถิ่นล้านนาก็ตะนานน่ะเนาะ เจ้า ยินดีเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ เดี๋ยวเอาใหม่ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า มาจะหมดเวลาเนาะ เวลานะเจ้า ผ้าอาบน้ำฝนนะเจ้า ฟังกำตอนนะกำหนึ่งนะเจ้า เผื่อคนจึงได้ยินนะเจ้า จักเล่าตำนาน ผ้าอาบน้ำฝน ปี้น้องกู้คนเกยตานกันเจ้า นางวิสาขานางก็มาเข้าวัดบุพพารามเจ้า ที่นางสร้างมา พอนางเข้าวัดก็หันกับตา พระสงฆ์เล่นกาอาบน้ำฝนเจ้า เปลือยโตอาบน้ำตึงหนุ่มตึงเฒ่า อุบาทว์ตาเจ้า อุจาดตาเจ้าแต๊กา นางก็เลยตานก่อนเข้าวสาละ 1,200 กา ปาย 50 ผืน นางวิสาขา หน้าตาสดชื่น อายุเปิ้นยืน 120 เน้อเจ้า พระองค์ตรัสไว้ปี้น้องหนุ่มเฒ่า ก่อนวัสสาเจ้า 1 เดือน เก้าแฮม 1 ค่ำ สิบเป็นข้อเตือน ตานก่อน 1 เดือน เน้อนายเจ้าข้า นางวิสาขาตี้ได้ตานผ้าอาบน้ำฝนกล่าว คนเล็กเน้อนาย ทำตามกาละศรัทธาตึงหลาย พระองค์ตรัสไว้ 1 เดือนเน้อเจ้า กำยองวันละกำ กำว่ารอสักบึดกึ่นเน้อเจ้า ภาษาไทยแปลว่ารออีกสักครู่เจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ ป้อบุญตันป่าไร่สามยอด ครับ มาแล้ว ฟังนะตุ๊ลุงเด้อ ฟังชัดเจนดีเนาะ ป้อเนาะ ครับ มั่นใจนะท่านเด้อ โอ้ ดีกะ ดีกะ ยินดีเน้อ ครับ ป้อเนาะ ไหว้สา สาธุ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พิมพ์ป่าแดด ฟังตุ๊ลุงจะหลายเน้อ ป่าแดดนะ ป้าน้อย ป้าพา ป้านี่เขาถามป้าทิมนะเจ้า โอ้ ดีละ เดี๋ยวฟังกันหลาย ชัดเจนดีนะเจ้า ยินดีเจ้า สาธุ สาธุ ไหว้สาเจ้า เอาแถมสายเนี่ย โอ้ สายบุญเนี่ยกันเนี่ย ไหว้สา โอ้ กราบไหว้สา ป้อบุญตันมาตันน่ะ ตุ๊ลุงมานิดมาเกือบบ่ตันน่ะ ป้อบุญตัน อยู่ ตันอยู่ ตันอยู่ กา คนฟังเขาก็ได้อู้ได้จากันเนาะ โอ้ ตุ๊ลุง วันที่ 21 นี่ หลายจังหวัดนี่รถจอดไกลพ้องเนาะ โอ้ ถ้าละไกลพ้องเด้อ เอารถส่วนตัวมานิมนต์มาจอดในวัดหอมบุญนี่บ่ดีกะ ดีกะเนาะ ดีกะ ดีเนาะ ลุง นี่ผมฝากประกาศข่าวคนเดียวเลยเด้อ ก็บ่าเดี๋ยวนี้ห้องน้ำห้องสุขาจะแล้วละ ประกาศให้ศรัทธาญาติโยมบ้านใกล้เรือนเคียง หมู่ 9 หมู่ 3 หมู่ 10 ถึงตลาดใหญ่แม่จ้อง จะทำบุญตานห้องน้ำห้องส้วมห้องสุขาต่อไป จะกำหนดบอกข่าว ทางวิทยุให้กับศรัทธาญาติโยม ที่ได้สละเตตานจตุปัจจัยสร้างห้องน้ำห้องส้วมให้กับวัดกับวาเนาะ ถวายเป็นของทานกับวัด เดี๋ยวได้นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามาเฮ็ดสักหน่อย แล้วลุงนิมนต์ตุ๊ลุงยองเลยดีกะ ได้กะ ได้กะ วันที่หยังก่อ ก็เดี๋ยวก่อนผมจะประกาศ อ๋อ ครับ ทำบุญ ที่จะประชุมนะครับ ครับ เปิดได้ เวลา ฝากบอกไว้ก่อนว่า ครับ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำบุญไว้ให้กับวัดวาเนาะ ครับ เราจากนั้นก็จะกึดสร้างไปเรื่อยๆ อะ ใช่ครับ ลุงมาตั้งแต่ว่างมาเลย ก็มาแวะ ถ้าแวะก็เป็นอย่างสงใจมาหากันเนอะ ครับผม ฟังอยู่ไหว้สาคำนำคำสอนของตุ๊ลุงยอง ที่เทศน์ออกอากาศทุกครั้งทุกเวลา สาธุ เอา ไหว้สา ครับ นมัสการครับ เอาแล้ว ศรัทธา จบเวลาตุ๊ลุงพอดี วันพุธฟังกันใหม่เนาะ ฟังกันใหม่ วันนี้หมดเวลา เวลาหมดนำรายการจากลาไปก่อนเด้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง